Brian ní:'i. Ónhka ní:se? Audrey ní:'i. Brian ken ní:se? Hen, Brian ní:'i. Audrey ken ní:se? Hen, Audrey ní:'i. Ónhka ne Brian? Í:'i ne Brian. Ónhka ne Audrey? Í:'i ne Audrey. Í:se ken ne Brian? Hen, í:'i ne Brian. Í:se ken ne Audrey? Hen, í:'i ne Audrey. Ónhka ní:'i? Brian ní:se. Ónhka ní:'i? Audrey ní:se. Brian ken ní:'i? Hen, Brian ní:se. Audrey ken ní:'i? Hen, Audrey ní:se. Í:'i ken ne Brian? Hen, í:se ne Brian. Í:'i ken ne Audrey? Hen, í:se ne Audrey. Ónhka ne Brian? Í:se ne Brian. Ónhka ne Audrey? Í:se ne Audrey. Ónhka ne Brian? Í:'i ne Brian. Ónhka ne Audrey? Í:'i ne Audrey. Audrey ken ní:se? Iah. Iah Audrey tè:ken ní:'i. Brian ní:'i. Í:se ken ne Audrey? Iah. Iah ní:'i tè:ken ne Audrey. Brian ní:'i.